Balaitús e Cubililla. Yérase que se yeran unas montanyas d'altas tucas con grans tascals de verda yerba e fundas vals en do os arbols yeran tan grans que no dentraba o sol. En ixas montanyas no viviban os hombres e mullers, yeran uns chigants os amos d'as tierras ixas. E istos chigants son os protagonistas d'ista falordieta que tos voi a recontar. En as montanyas que hue clamamos Pirineos vivión fa milentas d'anyatas uns chigants poderosos como dioses. Entre toz els, o mas cerenyo yera Balaitús, sinyor d'as tronadas. N'heba una ferrería do feba os lampiz con os que acotolaba as chents d'as redoladas e mesmo a os otros chigants. Balaitús yera grandizo, con luengas grenyas e barbas nieras como nueiz sin de luna. Os suyos uellos nieros brilaban como purnas e os brazos, recios como trallos, remataban en unas grans mans duras como fierro. Toz le teneban medrana e dengún no se concaraba con él e os suyos deseyos. En as suyas gambadas por o mont iba rodiato d'os animals mas furos que i viviban: grans osos pardos cerrutos, lupos grisos e nieros de punchutos catirons e raposos royencos de codas punchutas. As alicas crapiteras sobrevolaban a estrania colla, mientras as brempas d'os güeitres e boletas recorreban os tascals. Toz os animals fuyiban e as cardelinas, tarins e resinyors remaniban sin piular. En as suyas gambadas acotolaban tot o que pillaban, e mas que mas as tierras d'una parella de probes chigants clamatos Anayet e Arafita. As suyas selvas s'heban picato t'alimentar as ferrerías de Balaitús. Recios fabos de crosta grisa e grans camals cayeban en tierra baixo l'astral, siempre bien esmolata. Os altizos abetes e pins royos yeran tallatos con tronzadors e baixatos con navatas ta tierra baixa ta vender-los e conseguir firmes diners. Anayet e Arafita yeran probes, pero a saber-lo de triballadors, e poco les importaba que a resta de chigants los despreciasen, porque teneban una filla que les feba bien goyosos. Ixa filla se clamaba Cubililla, uellos grisos como as auguas mayencas, grenyas soras e piel blanca e tova como a flor de nieu. Yera una mesacha triballadora e buena, e no quereba saber cosa d'os chigants que la rondaban. Un día su pai se fació mal en una garra e no podeba sacar o ganau, asinas que: Me'n voi a paixentar as uellas t'os pratos altos. Para cuenta con os onsos e lupos, que ya s'han minchato uns cuantos d'os millors ternascos. E para cuenta tamién con Balaitús, que no fa ni brenca por controlar-los. No'n pasez de pena, viene con yo Achar, o mío mostín, que de seguro que bien esfenderá o rabanyo. Cubililla paixentaba as uellas en os millors tascals ta que se criasen buenos ternascos, e tanimientras as crapas e bucos feban sonar as suyas esquillas por penyas e garmos. Para cuenta, le deciba a o suyo mostín. Si no estase por as esquillas e as suyas colors, as nuestras crapas parixerían sarrios e os bucos chiquez bucardos. Amaba a toz os animals, que s'amanaban sin de medrana enta ella. As virabolas chiraban arredol d'a suya capeza e os saltocapoz blincaban t'a suya alda mientras muyiba blanca leit ta fer o millor formache d'a redolada. As virigüetas le alegraban as tardes con a suya mosica e as cuquetas royas e nieras daban color a o suyo trache pardo. Pero de toz os chiquez animals, as que mas amaba yera as treballadoras fornigas. Unas fornigas blancas que teneban un grandaz forniguero chusto no meyo d'os pratos do paixentaban os rabanyos d'Anayet y Arafita. Bi heba tantas fornigas e tan blancas que cuan saliban a escar de minchar parixeba que a nieu zaboyase os puertos. Asinas que Cubililla determinó de clamar a ixos monts Formigal. Pero a tranquilidat se remató o día en que Balaitús, en unas d'as suyas gambadas, rodiato d'onsos e lupos, pasó chunto a o rabanyo de Cubililla. Os onsos e lupos encorrión as uellas por vier si podeban pillar beluna ta minchar-la. Achar se concaró con els, pero a escape se veyó rodiato por os lupos, que l'amostraban os suyos catirons con malas intencions. Allora, Cubililla, chirando a gayata sobre a suya capeza e repartindo tochazos a dreita y cucha, se concaró con os lupos. Istos, en vier-la asinas de fura, reculón. Pero no guaire, pues a escape i pligón os onsos ta concarar-sen tamién con a mesacha e o mostín. Tanimientras, Balaitús yera posato en un gran cantal, uellando-lo tot con una risiqueta en os morros e sin fer pon de pon. Os lupos e os onsos fación recular a Culibilla e a suyo can. E cuan ya yeran rodiatos por decenas de catirons e unglas punchutas, os onsos e os lupos prencipión a dar blincos e fer cosas estranyas e a la fin a correr, como si les encorrese o mesmismo Pateta. Qué pasa, pues? Pos resulta que, cuan ya yera tot perdito, as abellas, crespias, bombolons e tabanos de tota a redolada s'amanón a esfender a mesacha, fendo fuyir a os lupos e onsos. Ya no bi heba periglo, pensó Cubililla. Uf! Pero yera entivocata, pos Balaitús, que lo heba visto tot entre goyoso e encarranyato, se quedé enamorato d'a mesacha por a suya valor, e dende ixe mesmo inte decidió que Cubililla heba d'estar ta él. Buen día, beroya misacha, l'espetó Balaitús mientras s'amanaba enta ella a grans trangos. Buen día, le contestó Cubililla mientras agafaba fuerte a gayata, ta que él no veyese cómo le tremolaban os didos, e miraba de que o miedo no acucutase por os suyos uellos. Tiens muitisma valor. Has xorrontato a os animals mas furos e grans d'istas montanyas. No ye cosa, me han aduyato os míos amigos. Ya, pero tu sola t'has concarato en primeras. Yes prou valient, e ixo me fa muito goyo. Quiers que t'aduye a replegar o rabanyo e nos n'imos dimpués ta una poza a refrescar-nos? Prou que no! No fas so que xorrontar a totz os animals. Amolas a chents d'istas montanyas, e mas que mas a mis pais. Picas as selvas dixando sin casa e sin cosa ta minchar a os animals que i viven. Os chabalins no troban glans, os cuerzos se quedan sin anayons, os taxugos miran trunfas sin trobar-ne, as chordoneras no dan chordons t'as fuinas, no bi ha favetas ta os esquiruelos. Os paxaros han de fuyir porque no troban ni sisquiera una trista branca ta poder fer-se-ne un niedo. Que s'amuelen. Istas tierras son de yo e foi o que me peta, e tu te vendrás con yo t'a poza. Nunca no me n'iré con tu. Balaitús, a saber-lo d'encarranyato, iba a agafar-la ta levar-se-la, pero Achar se metió debant amostrando-le os suyos punchutos catirons e le fació fuyir, no sin antes chilar: Para cuenta, misacha! Malas que pueda, iré ta casa tuya e te furtaré d'as mans de tus pais. Yera a primera vegata que lo refusaban, e ixo podría estar a saber qué perigloso. Asinas que, dimpués de replegar o ganau, Cubililla se'n fue ta casa suya e les esplaniqué a sus pais o que heba pasato. No t'alticames, filla mía, has feito bien. Balaitús no i vendrá ta levar-te con él. Pos yo no estaría tan seguro. Tiene o tozuelo duro como fierro, e si se l'ha meso en a osquera que te quiere ta él, ferá tot o posible. No me n'iré con él. Yo me quiero quedar con vusatros e con os animals que viven en istas montanyas. Pasón os días e Balaitús no amanixeba, e cuan a familia pensaba que ya s'heba ixublidato de Culibilla, aparixió cuan o sol s'amagaba dezaga d'as montanyas. Veniba solo e se metió a chilar: Viengo a por Cubililla. Si no queretz problemas, dixatz que se'n vienga con yo. Cubililla se i queda con nusatros, no quiere ir-se-ne con tu, respulió o pai dende dentro d'a casa. Os pais, encara que medranosos, salión difuera, chunto con o mostín, mientras a misacha se quedaba en o branquil d'a puerta. A mai salió con una forca en a man e o pai con un dallo. Balaitús no s'asperaba ixo, e s'encarranyó muito e fació clamar a onsos, lupos, raposos, alicas. Acudión totz a ixa clamata e se calón chunto a o chigant. Pero o que no s'asperaba yera que aparixeran tamién a resta d'animals amigos d'a zagala, que se metión chunto a ella e sus pais. Agora sí que se metió a saber-lo de furo Balaitús, e con un truco d'o suyo tocho en tierra, o ciel s'emplenó de nieras boiras e prencipió a tronar e soflar l'ausín. Balaitús s'amanó enta a familia, acotolatos e tremolando de medrana. E cuan Cubililla lo veyeba ya tot perdito, se le ocurrió de clamar a as suyas millors amigas, as fornigas. A yo as fornigas! E as fornigas blancas salión d'o suyo forniguero a cientos, a milentas, e lo prencipión a zabollar tot. En primeras a Cubililla ta protexer-la, e dimpués a tot o que pillaban. Os animals fuyón a as cuatre suelas. Pero os chigants, encara que fación un poder, no podión eslampar e quedón zabollatos por un manto blanco. Os chigants desaparixión e se tornón montanyas, ixas montanyas que agora tienen o nombre d'ixos chigants, e de vez as fornigas se tornón en a nieu que durante cuasi tota l'anyada zabolla ixas montanyas. Balaitús no podió aconseguir a Cubililla, e a o forniguero lo clamón muitismas anyadas dimpués Penya Foratata, porque tiene un forato por do salión as fornigas. E si t'amanas enta ixe forato, podrás sentir alentar a os chigants que encara viven baixo as montanyas, mientras bel esparvel sobrevuela a tuya capeza.